Ole dadinggu, ta kalada atena bata pataboka ne channel YouTube YKB Panewe Wewewa. Toma nda tarenge pona li'ina Mawolo Marawi, mainda kata sembayang. O Ama manena surga dana, matuke aro sagamu, mukarawa ma tolekama duke nebina. Nebina Mori, kama rengena li'i kabolamu, lunggu limangge. Yaki me Ngau Matua, ngga'e nang kampakako nggo ne li'i paretamu, ne bampakako tolekama ponu tana. Renge ki ma li'i sembayang Mori, ua upi mandi salam. Oro ngarana Ana Manemu Morimbi Yesu Kristu, danggu lisu danggu kama. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morinda parengenda ne lodo, ta deke wangge walina buku renungan Wasiat, ne judulna lungguina we: Yala Ama natuluni na ata apadeku. Deke wangge Li'i Dodo, kawuku 146, mata ka-5-na ndalara 10. Na pakananunda ina ne'e, walina Li'i Dodo, kawuku 146, mata ka-8-na c. Ina we li'ina Mawolo Marawi: Yala Ama Mawolo, Mori Amarawi, na manawarani na ata ina takana. Ole dadinggu, na mangeda pongo ata apakako we ne manawarana ne umana Yala, atau ne gereja dana paida. Taka ne tolekana pia lodona, ne ida na maro pongge walina ne pata manawara ina takana. Ne ito na alwe bata taboka ida ata, andua atena ne pudana. Lango kopo we, ne tolekada apa ia lodona, kanyawe bapanewe dengandi da ole da uma, mono kanyawe ne pandou papawili waida, ne ida nda malewara pongki ba pakako e ne pata a eka-eka. Ne tauda apa tudana nda pandege andua, nda luru taki, mono nda pe ia kingge ateda. Ne parawida ne pedudana na eka we, mono ne parawida ne ia lodo ia lodo na eka domo. Ole dadinggu, ne li'ina Yala parengenda ne lodo, a palolonda baranda ito. Na Morinda nda enga wi bana tulunda ito ata mila ndengo, akanede kalawara, ama wila, nda patuke da ole atana, a ana lalo, mono ngarakua na minewalo. Lango kopo waina, na Yala na rai katutuna nggarai pamanawarana mono patuluna. Ne Li'i Dodo na palolonda ito, na Yala na maringi mono na tulu ngarakua na ata apakakona ne andua, mono apakakona ne li'i paretana. Ole dadinggu, ne ito bata kalaluna patuluna Mori, na Morinda engani tidi ndonganda bana tulunda ito. Nyakido ne ito, ngga'e nang kata pakako ne aina takana. Mangeda ata na pakako andua ne pudana, taka ne aina takana na marongge ne ina li'ina Mawolo Marawi. Painako, taka lairo kongge bana manawaranda mono bana tulu nggatanda na Yala. Mainda kata toleka wangge, mono kata pakako e ne pambei atena Yala. Dukana li'ina Mawolo Marawi, ku aindum ngarakuami du ole dadinggu, ngga'e kata pakako ne toleka danda ito ia ata ia ata. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori manena surga dana, madengi u terima kasih. Wu yama kaloga pamarenge nggo neti li'i kabolamu. Yaki me Ngau Matua Mori, kampakako nggo apa we neti li'i paretamu. Ngga'e nanggu ne tolekama ponu tana kana manande. Renge ma li'i sambayang Mori, oro ngarana Ana Manemu Morimbi Yesu Kristu. Amin. Ole dadinggu, dukana li'ina Morinda parengenda, nda bulakan like we, subscribe we, mono pangindige barada du ole dadinda wadeka, ngga'e nanggu kata dana ndo mana bata marenga dengani YKB Sumba Panewe Wewewa, bata talarange li'ina Mori Yesunda. Maringina.